ना, wakti, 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 ए, वही बात। Wakti, wakti, wakti। ना कि हमार फुआ बा, तब तारीफ करी ना, ऐसे का हम लोग एक podium पे खड़ा बानी। Massive round of applause to one and only, the Chutney Queen, Motimala Bholasing. यहाँ से फिर से हमको विदा करने वाले हैं और आप लोग, सभी लोग यहाँ पर आए हैं हमारे लिए, हम सभी को हार्दिक से धन्यवाद देते हैं और अपना program यहाँ से शुरू करते हैं। खास धन्यवाद देते हैं अपने बेटा किशन भोलासिंह और पतोह जो माला होते हैं, और यहाँ पर जो वृंदा की है, उसको भी हम हार्दिक से धन्यवाद देते हैं। आई लहर जमुना की, कि भलाई लहर जमुना की। आई लहर जमुना की, कि भलाई लहर जमुना की। ए बालू रे तुम पर, वो बालू रे तुम पर बंगला छवाई दे हो आनंद। आई लहर जमुना की। फुआ, आओ तो अगवा, आओ तो अगवा, आओ तो। देख, ई हमार के बा? के बा? हम ना सुनिला। के बा? हाँ, ई हमार फुआ बा, हमार माई बा, और हमार beste vriendin बा। ठीक? हाँ, एकर संगे बड़का भइली, खेलली, एकर गोदी में खेलली, और एकर संगे बाजा बजइली। बता दे, गोदिया में हगले मुतले भी है। हाँ, alles in pakket बा, compleet। बस। Ja, हम लोग में ढेर verschil ना बा, हम लोग के size वाला तक ये, वो normaal, जाने दो, वो normaal, ना lengte वाला, breedte वाला। Breedte वा में हम normaal बाटी, lengte वा में तनी छोटा बड़का बा। हमने अपन बाप से पूछे एक बारी, बाप पे फिर से ना मिले ऊपर जाएंगे, नहीं तो हम पूछ लेती। Oké mensen, namens Kishen Friends, Riviera Club Lounge en namens jullie wil ik een daverend applaus voor de enige echte, mijn फुआ, mijn idool, Motimala Benda Bholasing. Dankjewel. और तुम से एगो बात बताइला, हम गाना अपने से सीख ली तो, maar ढोलक हमें जाने के सिखाई बा? तू लोग जाने के सिखाई बा? ई mevrouw वा हमें ढोलक सिखाई बा। हाथ पकड़ पकड़ के हमें ढोलक सिखाइस, बोले, "हियाँ ऐसे बजइहे, ऐसे बजइहे।" और आज जौन हम तनी मनी ढोलक बजाइला, dankzij haar. Dus ik wil een applaus daarvoor, speciaal voor Motimala Bholasing, mensen. Dankjewel. Right. Oké. प्यारे दोस्तों, हमारे प्यारे प्यारे सभी दोस्तों, आज एक बार हम दिल से मांगेला बोले, आज किशन भोलासिंह के Holland में, दुनिया के कोना कोना में चाहे जो नाम है, तो दुई नाम है, दुई जने के आशीर्वाद से है, और कोई ना है, मेरा पिता है अंगद भोलासिंह और मेरा फुआ जो है मोतीमाला बेंदा भोलासिंह। वैसे मैं करता हूँ applaus voor मोतीमाला बेंदा भोलासिंह।